Alright, tan sayan pankanawnawa, akatarya ki la. Ya mansakit na ulo. Nyala, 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 nyala. Palooben ti la, tan apita la lamet. Abayag la tan ed kinay paway. Nyala. Agko ombantog, no? Aga malas to. Ag ontiti so bulilit, no? Aga napildi. Kumusta lay brother Angel? Mabuti-buti. Kumustay panaon ditan ed sikayo? Ay, ampetang la. Ampetang. Antoy gawaen no ampetang so too? Manames. Ay, nabelnat. Pakan moy paracetamol. Panames mo. Ag nanapas to kay bae to. Ta, manames ka ta ampetang, panamesen mo. Kuay nen bae. Alright. Alright. Kumusta ka la, kumusta ki la, brother Momong? Okay lang? Okay, okay, okay. Wa. Okay. Mas lalong okay, okay, no nabila day pabila yo. Natan, antoy pansakitan mi ulo? Word meaning. Okay, word meaning. Walay word meaning. Ha? Wala mo so international meaning, tan nationwide meaning. Alright, alright. Sige pa sirin, talaranan mi. Alagar mi la tay, yan, word meaning. Samay azotea ed Kastila. Azotea, balcony. Azotea, diad English. Azotea ed English, eh. Balcony. Terrace. Terrace. Teresa. Balcon ed Pangasinan. Balcon. Diad balet ed, amay kitchen ed English, anto ed Kastila, eh? Kitchen. Diad Kastila, tektekan. Kusina. Ay, kusina. Ay, kusina. Espanyol na lamang man. Ay, aliwa imbangat to siak, walay barkada ka Espanyard, agabangatan, aliwa imbangat to siak, lutuan kanto. Lutuan Pangasinan. Ay, Pangasinan. Diad balet ed, kaya may dining room, Ay, dining. Anto balet ed Kastila, eh? Aman, so, ken Kastila. Komedor. Ay, komedor. Diad Pangasinan, pananganan. Pananganan. Okay, sige. Sige. Bubukor tayo. Mandengel labat iraraya. Dati natan, butang na, walay sila. Ay, walay butang da la. Say kamay ed Tagalog. Diad Kastila, mano. Mano. No duaran kamay, antoy panangibaga ey? Dalawang kamay. Dalawang kamay, panangibaga ed? Diad Tagalog, diad English balet. Two hands. Two hands. Diad Spanish. Dos manos. Dos manos. Diad Pangasinan, eh. Duaran lima. No sakey labat a term so pangibaga, aliwan doble. Aliwan, aliwan duaran word. No duaran word. Duaran lima. Liman dua. Dua lima. Ay. Alagar kayo pa. Naalak sa atan na ya. Alagar kayo, tanengneng ti ra ya. Paano walay betang da met? Greet yo ra, ondedengel ed sikayo dia ed DepEd Lingayen, Division Office. From Sir Pete. Play yo kayo may Buloy Konpekto. Okay, sige. Talaranan yoy Buloy da. Ya, si Ken. Ludovico man. Ludovico Matabang. Matabang, ha? Wagwagan yo asin, ta piano nanamla. Matabang. Kumusta ki la ta nen DepEd, ha? Thank you very much. Ta kayo manpapaulian met ed panamegley nen Sir Pete. Pekto, na Lingayen. Alagar kayo. Two hands. Duaran hands. Alagar kayo, tanengneng ko diay. Nia! Pasamano! Jay Fernandez, Arnel Pereira. Ayun. Ande, Arnel Pereira, Samplo, kanto? Correct. Samplo! Nasi kayo ba? Si Arnel Pereira. Duaran Lima, ka 10. Duaran lima, ti 10. So, agi, katawan, wadtan manaya Arnel Pereira, maong labat ta wadtan ka. Si Nel Tamundong, dos manos, kuanto, pasamano, kuanen kien. Ay, sus, Mario Joseph. Anto ay, nasi kayo. Sakit eh. Sige. Gabay ko, tani, paliketan di. Akin et andiay. Basta may medyo shortcut yo. Sige. Simpatik la naman. Ha? Say totoo. Say totoo. Say ayep, no ombabatik, antoy ikakana eh? Sali. Sali. Say relo, antoy ikakana to eh? Lima. Lima. Say, antoy ikakana to, kandidato. Ha? Kandidato, no ombabatik so kandidato, antoy ikakana to ay? Amay betang. Ha? Aliwa. No, sali, lalamang. Aliwa. Alagar kayo. Ta ipaanon ko saraya ay. So, kien, kaparak. No ombabatik so kandidato, antoy ikakana to? Si Jonas, Conrad Fernandez, Bioli de la Cruz, wadtan so ebat da. No ombatik so kandidato, say ibabaga to ay say ibabatik to, kuarta. Correct. Correct, man. Wala met si Pakurong. Sange, kuanda met. Nayari met, sange. At, ken, aramay, ken, matila. Kay Luganan eh, Luganan. Bukal, Luganan to. Dalig. Dalig. Panatan. Anto balet so, anto ya so anggapoy ikakana ton ombatik? Anto ya so ikakana ton ombatik? Anggapoy ikakana ton ombatik? Ay, anto tan to, ombatik, anggapoy ikakana to. Wala ta na pinalsa met. Ha, wala. Alagar kayo, tani, sange, maganghel, kuanen agila. Bot. Sange, sarag to met, ta labir a labir. 10, kuya, ta duaran lima, si Berto na Manaoag. Thank you very much, Berto, diad Manaoag. Nia ey ne. Hello, Kuya Gusting. Agi, makapatires kayon dengel. Si Vicky Bautista, Jay Fernandez, Evangelista, say answer nen Alice Erto Uson ed samay kandidato, ayuda, kuanto met. Pero walay answer na satan. Dagem. So, Oh, aliwa. Ikakana na samay, aliwa, ha? Aliwa. Aliwa ni? Aliwa ni? Aliwa ni. Si Conrad Fernandez. Nasi kayo saya. Barko. Aliwa. Ha? Aliwa ni? Anggapoy ikakana to no ombabatik. Anggapoy ikakana to no ombabatik. Nayari ta may ken, ilisi, so pambabatik na ken. Antak la. Uleg. Aliwa ni? Si Viola de la Cruz na Hiroshima, Japan. Batik, batik. Aliwa. Alagar kayo, ansakit lay ulo da amo. Piano, natambala, dagem, kuanen Arnel Pereira. Aliwa. Alagar kayo. Ta, anya, Conrad Fernandez. Plato lamet amo, kuanto. Anya ni, ta aga anggagaton, kuanto. Aliwa. Akin, wala tan sirin. Wala. Si Nel Tamundong. Ayan, nala yan, nala. Mapepekilong yo. Napepekilong yo. Ta ibagak so answer. Atot. Aliwa. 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 Alagar kayo sirin. Ano, alin atot? Pulis ed silong na taytay. Wala tan sirin. Nala to lawari et, Amay. Ay, aliwa, dagem. Aliwa. Atot. Aliwa, nala to lawari sa atot. Nalawari ed oxygen. Aliwa. Bukel. Aliwa. Lurem. Aliwa. Awekwek lay ulo. Bala. Ato tanay. Tay baga to, ampuput kay eleng, di eleng. Akin din eleng. Akin din eleng. Akin eleng. Running nose. Ay, running. Apanateng manaya. Kon Dios, aman la. Balang ko, mampapakaeleng ko na balang ko, sikato, eh. Aba, deta, lante, atot kanko. Aso ya mambatik na pansit, kuanto. Okay, nasi kami, kuanto, running nose, apanateng manaya. Anggapoy ikakana to. Alright. Mala. Agko bantog, no? Agon titit so bululi, no? Manlalapol kina. Alright. Brother. Thank you very much, ha. Ingat, ingat. Thank you. Bye-bye. Nasi tayo. Ya la may babagak. Say mampabitla, sikato labat so makaantay ebat.